Ratio and proportion part 1 ahi, a basic concept leh questions bangzah hiam i na hih ta. Tuna hi, i questions mah ratio and proportion part 2 ah i sunzom ding a, ama sang a, a level sang zaw deuh te i hih ding uh. Hiai a masa ding in a question hiai a om a. A and B together have ₹1210. If 4 by 15 of A amount is equal to 2 by 5 of B's amount, how much amount does B have? Chia, hiai kha A leh B in a vek a ₹120 nei maw. A, if 4 by 15 of A amount, 4 by 15 A, 4 by 15 of A equal to 2 by 5 B chihna hi a. Huchi ahihleh relation uh, yes, zong khelai ding a, A equal to 2 by 5, hiai tegel nih hiai lam ah hon la phei lehang, into 15 upon 4 hong hi di maw, 5 threes are 2, twos are B, A equal to 3 by 2 B hong hi chia. Chia ahihleh A by B equal to 3 by 2. Huchi ahihleh A is to B kha 3 is to 2 hong hi. Ahihleh hiai sum kha, how much does B have chia hiam? B hiai vek kha total bangzah leh ratio a 5 maw. Ahihleh B value zong ding ahi. Ahihleh zong na dia kha B, B's amount kha mi mu na dia B a kha 2 maw leh, 2 upon total kha 5 into bangzah leh a sum uh 1210. Hiai i hon divide ding a, 5 twos are 10, 5 fours are 20, 5 twos are 10 ahihleh 482. A 2 ka chia 484. Hiai kha option B answer ahi. B share kha hiai zah. Out of total a 1210. Chidan a mu ding ahi. Bailam mah, tuna ban ah i pai ding a, hiai a question. 425 is divided among four men, five women, six boys, such that the share of a man, a woman, and a boy may be in the ratio of 3, 8, 4 maw. What is the share of a woman? Chia hiai zah sum, mi pasal hiai zah, numei hiai zah leh naupang hiai zah kihawm un, huai numei leh pasal leh naupang a khat khat a share uh a ratio kha hiai. Ahihleh ratio kha man, woman, boy, 9 is to 8 is to 4. Hiai kha khat a hi, ratio per person maw. Ahihleh total ahihleh bang ahi dia leh, man a kha 9 into 4, woman a kha 8 into 5, naupang a kha 6 into 4 hong hita. Hiai kha bangzah 36, 40 into 24 hong hi maw. Chia ahihleh hiai kha simplest form. Okay, leave it be. Ahihleh hiai kha 425 pen hiai zah kihawm uh. Ahihleh five women share kha hon calculate lehang. Mi khat, numei khat share i mu na dia 5 a zong khiak masa lehang. Hiai a pan numei a kha 40. Total uh kha bangzah a 36 plus 24 plus 60, 100 maw leh. Into a vek a bangzah 425 sawm hiai zah. 4 twos are 2 twos are 2 fives are, 5 eights are 40, 5 fives are 25. Ahihleh hiai kha 2 into 85 equal to 170. Maw leh, five women a kha 170 hong pha a, ahihleh one woman share kha bangzah hi dia leh, a woman share kha into 5. 5 threes are 15, 15, 25 fours are ₹34 hong pha maw, woman khat a. Hiai dan a zong ding ahi. Ban ah i pai ding a. Two numbers are respectively 20%, 50% more than the third number. The ratio of the two number is, hon chi a maw. Let the numbers be more than the third number, then ratio of the two number, hon chi a. Ahihleh, Let the third number be x, chi ding a. Two number a kha, a third number a 20%. Ahihleh first number kha 120% of x hong hi chu, equal to 120 upon 100 x hong hi a, hiai kha 5, 6, 6 by 5 x hong hi. Second pen kha, second number kha 150% of x mah hong hi, hiai kha 150 upon 100 x. 5 3 za, 5 2 za, 3 by 2 x hong hi. Ahihleh ratio of first and second, ratio of first and second number kha bang hita de leh, 6 by 5 x is to 3 by 2 x hong hi maw. Ahihleh hiai nuai te LCM, 5 leh 2 te LCM i lak leh bangzah pha a? 10. Tuin hiai toh hon multiply leh, 5 2 za 10, 6 2 za 12 x equal to 2 5 za 10, 3 5 za 15 x maw. Ahihleh hiai kha final kha bang, hiai tegel in cancel. 3 4 za 12, 3 5 za 15, 4 by 5. Hiai C option pen maw. Theisiam uh hia, theisiam ding in a, i gingta a chidan ahi ding ahi. A ban ah i pai ding a. Question a, in a mixture of 60 liters, the ratio of milk and water kipia. If this ratio is to be 1 is to 2, then the quantity of water to be further added, kichi maw. Mixture a kha total liter kha 60 liters maw. Milk leh water kha 2 is to 1 a om. Huchi ahihleh milk kha bangzah hi dia leh, milk kha 2 upon 3, 3 chihna bel total kha 3 maw. 2 milk into bangzah, 60 liter hileh 40 liter kha milk hong hi. Ahihleh water bangzah, 20 liter chihna maw. Huchi ahihleh, if this ratio is to be 1 is to 2, then the quantity of water to be added. A new ratio kha 1 is to 2 hon chi. Ahihleh hiai new ratio hi chi ahi ni de, water bangzah add ngai a chi ahi a question maw. Ahihleh let water added x hileh, tua kha according to question, milk leh water a ratio zong ding ahi nawn a maw, milk is to water ahihleh hiai chi bang in leh gelh theih ding a. Milk kha bangzah, 40, hiai chu kikhek lou di, 20 pen. Hiai 20 a x add ding hileh a new ratio hiai zah phak ding maw. Tuin hiai solve lehang hiai answer i mu ding a. 80 equal to 20 plus x, x equal to 60. Maw x kha 60 add ngai. 60 liter add ngai chih chia D answer. Water kha 60 liter i add beh leh, a ratio kha 1 is to 2 hong tung ding. Hiai ahi a. Tuin a ban ah i pai ding a. If rupees 782 be divided into three parts proportional to 1 upon 2 is to 2 upon 3, 3 upon 4, then the first part, a first part zong ding maw, hiai a kha kihawm, A, B and C. Ahihleh A part zong ding chih dan hi a. Ahihleh given ratio kha 1 is to 2 is to, 2 is to 3 is to, 3 is to 4 maw. Ahihleh LCM a nuai lam te a la lehang bangzah a leh, LCM i hong lak leh hi 2 2, 2, 4, 2, 12 maw, 12 hiai kha, 2 6 za 12, hiai 6 hong pai ding a, 3 4 za 12, 8 hong pai ding a, 4 3 za 9 hiai hong pai ding a. Ahihleh first part zong ding a, hiai first part a kha, hiai chu mahleh hiai toh kha 6 hong hita. First part kha 6 hong hita, upon bangzah 6 plus 8, 14 plus 9, 23. 23 into rupees bangzah leh 782, 782. Hiai kha, i hon multiply leh 23 in hih leng, 23 3 za Nine, 69, 69 leh four a tang mahleh, chu ahihleh 204. Sa kha 204. Hiai dan a first part kimu ahi. Theisiam. 11 a tuna ban a suan ding a. Hiai kha, in a competitive exam, the number of pass student was four times the number of fail student maw. If fewer appeared students and nine had failed, nine more had failed, the ratio of passed and failed students would have been total number of students appeared. Total number zong ding a, hiai leh hiai kha, the number of pass student was four times the number of fail, hiai let fail be fail students x chi ni, hiai leh pass student kha 4x hong hi maw, four times, hiai leh hiai total kha 5x. Ahihleh according to question, 35 fewer had appeared maw. Mi 35 in appear lou. Huan a mi kua in fail beh. Ahihleh a ratio of pass, pass ratio kha bang a, four, pass kha bangzah leh 4x mahleh. Ahihleh pass ratio and fail students kha i zonna ding kha five, 4x pass ratio, pass a kha 35 minus, a ziak bel mi 30 leh kua. Total student lak a mi 30 leh kua in kha pe lou, huai ban a mi hiai kua in fail beh uh maw. Total lak a kha minus ngai chu, ahihleh hiai fail. Hiai fail kha x kichi, hiai fail lak a kua in fail beh, hiai statement un chih leh bel hiai kua i et ngai ding. Hiai tegel ni, a pass leh fail ratio kha 2:1. A pass 5x lak a bel hiai zah in pass uh kichi hi lele hiai zah ten pe lou. Huai ban a hiai te kha fail beh hon chih chak a, huai kha i et ngai maw. Tuna hiai solve ding a, 4x minus 44 equal to 2x. Yeah, 4x minus 44 equal to 2x plus 18 maw. Tuna hiai hi lehang 2x equal to 44 plus 18 hong ding a, hiai kha 62x upon 2, 31. X kha 31 hong hi maw. Ahihleh x 31 ahihleh total kha bang i chi a leh, total student hi mah lou maw, the total number of student appeared for the exam. Kha 31 into 5 hong hi di maw leh. Bangzah 5.5. Hiai kha answer. Theisiam ding in ei gingta. Repeat tuan kei ding a. Ban ah i pai ding a. The ratio of male and female in a city is seven. Male leh female ratio kha city a 7:8 maw, respectively, and the percentage of children among male and female is 25 and 20 respectively. Hiai kha male and female ahi. Children te ratio kha hiai lak a kha 25 leh 20% maw. If the number of adult female is itna, adult female kha 156800 hon chi a, what is the total population of the city? Chi a hon dot maw. Chi ahihleh let the population be P, chi ni. Chi ahihleh, Yeah. Children khat 70, 25% leh 20%, population laka maw, male leh female population laka, ahihleh adult male leh female kha bangzah hong hi a chi leh 100 laka chihna ahi mai, 75 upon 80 hong hi maw, 80% adult hong chihna. Hiaite children percent hiai zah leh adult percent kha hiai zah, respectively male leh female ah maw. Tuna ban ah pai ding a. Chi ahihleh, according to question, adult female population hong pia hi chiang a, hiai akipan kha en total zong khiak sawm di. Ahihleh, according to question, 80% of 8 by 15 P equal to 156800. 158600 ka hon chihna bel, ya female population ahi a. Hiai 8 by 15 ka hon chihna bel, ya male leh female ratio kipia maw, hiai kha vek a 15 ahi a. 8 by 15 i chih chiang kha numei female a maw leh. Hiai numei laka 80% kha adult female, huai ratio, huai population kha kipia hiai. Huai akipan kha en P zong khe ding. Chih dan ahi. Tuna ban i suan ding a, 80 into, upon 100 into 8 by 15 P equal to 156800 maw. Ahihleh, tuna, hiai kha, chin i kat zual zual ding a, P equal to 156800 into 10 into 15 upon 8 into 8. Tuna hiai solve le hang. 4 za 2, 7 za 2, 8 za 4 0 0. Tuna 2, 4 1 za chini, 4 1 za 4, 1 za 4, 38, 4 9 za 36, 36, 24, 4 6 za 24 maw. Chini na tuna 8 na hi le hang. 8 2 za 16, 8 4 za, okay, 5 0. Let 2450 into 10 into 15. 2450 into 150, ya ka multiply le hang. Bang zah mu da le. 2450, 150, 0 0 0 0 5 2. 12 minutes. 0 0 9 0 5 4 2 0 5 7 6 3, 367500. Hiai kha total population. Hiai kha answer ding hi. Hiai dan a zong ding. Toh hiai a 80 hon lak na bel theisiam lou i om khak le tua question a kha female le male ratio hiai chu, huai laka kha children le, children among male and female kha hiai zah un chi cha bel 100% i lak le, 75 kha male adult hong suak in, 80% kha adult female hong suak maw. Huai dungzui hiai a 80% of adult female total population apan hiai zah, hiai zah kha toh adult female population hong kipia hiai zah kha maw. Theisiam ding in a, kiging ta. Hiai a The income of Neha and Hitesh are in the ratio of 4 is to 5, and their expenditure is in the ratio of 2 is to 3. If each of them saves 200, 2000, then find their income, chi a. Nite, Neha leh Hitesh a kha income kha 4 is to 5. Expenditure kha 2 is to 3 maw. Income kha 4x, 5x chi ding a, expenditure kha 2y, 3y chi ding a. Ahihleh 4x minus 2y equal to 2000 maw le. A income minus expenditure saves, hiai kha saving huai chiang a maw. Equation a i put leh hiai. 1. Tuna 5x minus 3y equal to 2000 mang hi maw. Ka tu tuna hiai tegel ni variable te equal sak theihna din kha, hiai kha 3 in i multiply dia, hiai kha 2 in a. 12x minus 6y equal to 6000. 10x minus 6y equal to 4000 maw. Tuna subtract ding a. Leh hiai kha 2x, hiai ki-cut, equal to 2000. X equal to 1000. Ahihleh bang a dot, income maw. Income ratio kha N is to H kha 4x, 5x maw le. Chi ahihleh, Neha kha 4x ahihleh, 4 into 1000, 4000. Ahihleh, H pen kha 5x ahihleh, 5 into 1000 equal to 5000 maw. Hiai dan hi salary te uh maw. A ban a i pai ding a, a sum is divided among A, B, C, D, and such that the ratio of the shares of A and B is 2.3, that of B and C is 1.2, and that of C and D is 3 is to 4 maw. If the difference between share of A and D is 648, then the sum of the share is, chi a, hiai option deng ka hon telsak a. Ahihleh, hiai kha tuna, hiai dia le. A is to B kha 2 is to 3 maw. Huan B is to C kha bangzah le, 1 is to 2. Huan C is to D kha 3.4. Ratio kha A into B into C. Ratio zon dan kha thei chiat ta ding in ka hon min ta, hiai kha direct a. Multiply sak leng 2, 1 za 2, 3, 6 maw. Hiai pen kha 3 chiang pai ding, 9. Hiai pen kha 3, 2, 6, 6, 3 za 18. Maw le equal to 3, 2, 6, 6, 4 za 24. Hiai kha A B C D ahi a. Huan a, hiai kha A B C D ratio hong pai ta, 6, 9, 18, 24 hong pai maw. Tuna, hiai kha bang a question ngal, if the difference between the share of A and D is 64, 64 kha 648, the sum of the share is, chi a sum. A vek ua share zong ding a, ahihleh A and D a chi chu A leh D te difference maw, hiai a ratio en leng A and D ahi. Hiai difference kha bangzah? Ratio leh 18 maw le. Ahihleh 18 A and D difference kha in terms of rupees a hon pia chu 648. Ahihleh rupees kha 1 a bangzah hi ding? 648 kha 18 in divide lehang. Hiai kha 18, 4, 4, 7 hong tang chu. 36 hong tang chu. 36 hong tang ahihleh, tua kha total kha bangzah? Total kha ratio i hon et le bangzah hong kha le, 6 plus 9, 15, 15 plus 18, 3, 33 plus 27, 27 maw le, 24, 57 maw le, 57 ahihleh total 1 kha 36 ahihleh 57 kha bangzah ba di, 57 into 36 equal to, hiai kha 6, 7 za bangzah, 42 maw le. A last digit kha 2. Ahihleh option et leh hi, a last digit 2 khat ei chauh om a, ei. Ahihleh A pen answer chih nai mai maw. Solve suak lou a leh answer hi thei a, solve leh, leh hiai mah hong pai ding, 2052. Hiai dan ahi, baihlam taka zou maw leh. Tuna ban a i pai ding a. Tuna a sum is distributed between A, B and C in 9, 6, 11 ratio maw. If A gives rupees 500 from his share to C, the rate of shares of A, B and C becomes 4, 3, 6. What is the sum of shares of B and C in the beginning? Chih chu in the beginning a zong ding, chu B and C share kha zong ding. Sum of shares of B and C. Ahihleh A and B a ratio kha 9, 6, 11 ahi. Ahihleh hiai kha words input lehang, if A gives 500 from his share to C, maw leh the ratio of shares of it becomes 4 and 3 and 6. Ahihleh A to C en lehang, A a kha bangzah, 9, 9x chi ni maw hiai. 9x minus 500. Chia, huai kha C kiang a pia, C a kha bang a leh hiai 11 maw, 11x. A in a piak pen kha C in la hi chu 500. Ahihleh a ratio bang toh kha 4 to 6 hong hi di, 4 into 6 maw leh. Ahihleh hiai solve lehang, 9, 7 za, follow, a solve chet lai. 9, 3 za 27x minus 1500 maw, equal to 22x minus 1000 hong hi chia. Ahihleh 9 difference a lam a leh 5x equal to, pen a lam a leh 500 hong hi. Chia. X equal to plus 8 chu maw leh, plus 8 chu maw. Okay, hiai kha 500 lou 2500 hong hi, X equal to 500 hong hi. Ahihleh X kha 500 hong hi ta. Ahihleh B plus C sum zong ding ahih chiang kha, B kha bangzah leh, 6X maw leh. B plus C hi zong ding leh, 6X plus 11X hi. Chih leh bangzah, 17X hong hi. 17X pen kha hiai ahihleh, 17 into 500 equal to 8500 maw. Nai, a masa pen hong hi. Chia, baihlam taka zong thei nawn maw. Dan ahi a, tuna ban a i pai ding a. Ka gelh haksa ka sa lai a, huaiziak a hun sawt lam a bang maw. Purse is, oh, a purse has 345, 34.5 in the form of 1 rupee. Chia, 50 paisa and 10 paisa coins in the ratio of 6, 9, 10. Find the number of 10 paisa coins here. Purse a kha hiai zah sum om. Hiai chu hiai rupees, hiai zah. Huai kha cheng 1 om a, 50 paisa om a, nai 10 om a. A ratio kha hiai. Nai 10 te bangzah om a chih zong hiai ngai a. Ahihleh, tun kha hiai, tuna 1 rupee. Chih i khen ding a, 50 paisa. Ana 10 paisa. Chih i khen ding a. Bangzah zah om a leh ratio, 6, 9 leh 10 maw. Ahihleh, sum bangzah total. Money kha 34.5. Maw leh rupees 34.5 om. Ahihleh, tua kha sum value a. Tuna hiai 1 a en leng. 1 rupee kha 6 ahihleh, let's say, 6 rupees om chihna maw, plus 50 paisa kha kua om ahihleh, cheng 1 a chihna leh kha nih, maw leh ahihleh, chihna hi se lou na, chih multiply lehang, kua coin zah leh 4.5 hong hi chia. Plus nai 10 kha 10 chih chia kha cheng 1 hong hi. Ahihleh hiai teng i gawm leh kha, hiai a, 34.5 hong pha maw. Ahihleh hiai kha bangzah pha leh, hiai kha 11.5 hong pha chin. Kha 34.5. Ahihleh hiai divide leh cheng 3 a kha hong kikat chet maw, 3 a kha. Ahihleh hiai zah sum om kha 11.5 a value hong pha, hiai pen kha, a total a divide leh kha thum hong pha maw. Ahihleh tuna, i 10 paisa pen zong ding ahihleh hiai kha, into multiply lehang, 10 paisa coins, equal to 10 into 3 equal to 30. Maw, hiai hong hi di. Huchi lou a coins dangte hiai, 1 rupee chih bang hileh kha hiai toh hiai multiply mai di. Ahihkeileh 50 paisa coins hong chih leh kha hiai toh hiai multiply mai di. Hiai case a maw, haksa lou, baihlam taka zong thei di. Hichi dan question dangte leh value dang ahihkeileh i a coin pen a denomination dang zong ding question dong pai leh leh kha hih thei ding hi baihlam taka maw. Tuna a ban ah i pai ding a, the salaries of A and B and C are in the ratio 1 is to 3 is to 4 maw. If the salaries are increased by 5%, 10% and 15% respectively, then the increased salaries will be in the ratio, chia ya, a ratio option a kipia tia ya, tuna ya hi ding a. Ahihleh A, B, C kha salary A, B equal to C, 1, 3, 4 maw. Ahihleh kha 1X, 3X and 4X ni sa ding a. If salaries are increased, a salary increase, hichi dan a pung ahihleh. According to question, X into 5% a pung ahihleh 1 by 5 upon 100 hong hi di chia, into 3X into bangzah pung a 10% a pung, into 4X pen kha bangzah pung a leh 15% a pung. Hiai kha bangzah hong pha chih leh, hiai tuh kibang veve a, X teng kha hong kikat leh X, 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 hiai kha 105, maw leh 330. 4 5 are 26, 460 hong pha maw. Hiai teng kha kikat thei lai hiai leh. Ni leh ni, 5 2s are, 5 1s are 5, 6 are 30, 5 6 are 35, 9 are 45, 5 2s are 10 maw. Hiai leh C pen hong pha maw. Hiai kha required answer hong hi mai. Baihlam taka zong thei nawn maw. Ban ah i pai ding a. If A is to B equal to 3 is to 2, then 5A plus 2B equal to 3A plus 4B is equal to. Chia hiai, hichi dante kha khat veve. Ni ei lou ten kha haksa sa in a. Ni taisan kha sek maw, lele simple taka hih thei hi. Hiai kha A is to B equal to 3 is to 2. Chia level A by B equal to 3 is to B. Chihna hi mai a, A kha 3, B kha 2 chihna maw. Hiai pen kha hiai put lehang 5A plus 2B upon 3A plus 4B hi mai chu hiai leh tuam lai lou maw. Hiai value put lehang 5 into A kha 3 plus 2 B kha 2 maw leh. Hiai kha 3A kha 3 plus 4 into 2 hong hi. 15 plus 4 upon 9 plus 8. Hiai kha bangzah, 19 plus 17. Hiai ratio hiai mai. Masa pen maw leh. Hiai ratio kha 19 is to 17 hi mai answer. Maw. Hiai leh, baihlam takin i zou nawn a, tuna a ban ah pai ding a. A sum of X is divided among A, B and C such that the ratio of shares of A and B is 7 is to 12 and that of B and C is 8 is to 5. If the difference in the share of A and C is 214, then the value of X, chia sum of X, X khat zong ding maw. Chia hiai leh, dan lam a dan in a. A leh B kha bangzah leh 7 by 12, 7 is to 12. B kha 8 is to 5 maw. A toh C a om lou, C a om. Hiai kha A B a leh leh sum maw. Hiai kha A B C a kihawm hi chu hiai ratio hi leh hiai kha A B C calculate lehang B kha a kibat ngai in chin. Hiai ratio lak dan kha thei di uh maw. Hiai tuh gel ne kibat ngai maw, huaiziak a. Hiai kha three number kibang a hi ngai 8. Hiai kha 12 a. 8 7 za 56. 8 6 za bang ngai, 2 za 16. 96 maw leh. Ana, hiai pen kha 5.60 hong B hong kibat na dia. B kha hiai 12 in chin, 8 ahihleh 96. Hiai 12 ahihleh 8 pen kha 96 mahmah maw, hiai kha ratio hong suak. Ahihleh hiai pen kha suk niam tuh diu. Okay. 4 a divide leng 1 4 za, ya. 24 equal to, 1 za 4, 1 za 4, 4 5 za maw. Ya, ya. Ahihleh hiai kha a thumang tang tau chia na 14, 24 leh 15 a maw. Ahihleh question kha, if the difference of the share of A and C is 22 and 14 chi chu, A and C difference kha bangzah leh hiai kha 1 maw le. Ahihleh according to question, A and C a kha 1 ahihleh 1 kha 214 hong hi. Zero rupees. Ahihleh then the value of X. Ahihleh X i chih chiang bel hiai teng gawm hong hi ding maw le. A ratio a chia leh. Huchi ahihleh, hiai teng i gawm leh bangzah leh. Total kha, total X equal to 7 plus 8 plus 5, 3. 22, 53 into 214 hong kha maw. Last term hiai leh, 3 4 za 12. Last term kha 12 hong hi, hiai leh, 2 hong hi di, answer hiai hong hi zel ding. Calculate khe lehang, leh 11342 hong hi ding maw le answer. Chih dan a baihlam taka hi thei hi hiai leh. A ban a i pai ding a, hiai question. 5X plus 2Y is to 10X plus 3Y equal to 5 is to 9, then, hiai kha, 2X square plus 3Y square is to, is to 4X square plus 9Y square equal to bang a chi a hia. Ahihleh hiai kha hi ding a, chia leh, la huai simple bang nai leh leh, solve lehang, hong baihlam ding. 5 by 9. Solve a, 5 5 za 45X plus 15Y equal to 15X plus 15Y. Chia ahihleh, 3Y upon 5X hong hi, X 5Y equal to 3 by 5. Ahihleh X equal to 3, Y equal to 5 hong hi ta. Kha in hiai a put lehang, value hong kimu ding chia, 2 into 3 square plus 3 into 5 square maw, upon 4 into 3 square plus 9 into 5 square. 22 into 9 plus 2 into 25 upon 4 into 9 plus 9 into 25. 18 plus 75 upon 36 plus 5. 225, no? Equal to 93 upon 261 equal to 3 1 3 8, 31 by 87 hong pha. Option hiai leh, A. Hiai dan ahi. Minute 2 leh pha lou a kisolve maw. Tuna a ban a i pai ding a. Now find two numbers such that their mean proportion is 18 and the third proportion to them is 144 chia. Find two terms. Two terms a mean proportion a kipiak chia kha under root A and B kichi maw. Huai kha 18. That is equal to 18 kichi. Ahihleh the third proportional to them is equal to 144 chia. Third proportional i chih chia kha, tak in A, B, C bang leh hiai one proportion to third proportion C pen kha, hiai kha B square pen kha A C hong hi di, product of mean. A ziak bel hiai kha A is to B is to C a kha hong ki-represent di hia kha. Product of means upon product of extreme. So this is the third maw le, third proportion hiai, third pen kha. B square upon A, hiai pen kha 144 kichi maw. Ahi a, aman two numbers hong ding chia. Article variable ahi, article nih solve leng kha. Thil hong haksa pi leng hi mai thei ua ziak a kha. Huaite a pose la lou in a option te a la lehang en zual lehang maw. A ziak bel mean proportion kha 18 chi hi chiang a. Hiai a kipan hong pai, A into B hong pai pen kha 18 suak ding chihna maw. Ahihleh option te put lehang, option te hon put a, option masa put lehang, 6 into 42 equal to, in the root bangzah, 6 2 za 12, 6 4 za 24, 25. Hiai kha 16 hi, dik lou. Hiai kha dik lou pah. Ahihleh tuin option B koih lehang, under root, into 36 maw le. Hiai kha 3 cube into 4 square. 3 into 4 into 6, 8, so 6, 8, 9, 5, so square root 18, oh, hiai hong put. Hiai kha mean proportion toh kibang maw. Ahihleh hiai kha answer chihna ahi mai. Hichi bailam tak a ki-solve maw le, hiai dan ahi. Tuin a ban ah i pai ding a. What is the ratio of the third proportional to 0.4 and 0.8 to the mean proportional between 13.5 and 0.24 chi ahi a. Ratio, question kan dot kha, R kha, third proportional to 0.4 and 0.8 upon 13.5 into 0.24 chihna ahi. Ahihleh hiai third proportional of 0.4 leh 0.8 kha, hiai kha two variables chihna ahi maw. Two variable chihna third proportion kha, den a question lui a hih dan a, zon ngai ding chih dan ahi a, ahihleh bangchi zong ding. A, B, C bang ahihleh C kha zong ding maw. Ahihleh den a question masa hih bang a C pen kha B square upon A ahi chu. Ahihleh, hiai kha B kha 0.8 into 0.8 chi thei, A pen kha 0.4 maw, 0.4. Ahihleh hiai kha C upon mean proportion M chihna ahi ni le. Hiai kha ratio maw. I deih pen zong deih pen. Ahihleh tuin a C pen zong masa leh hiai kha, 5, 4, 2, 1.6 hong pha maw. C pen tuin a M zong lehang under root bang a leh M kha 13.5 into 0.24 ahi a. Hiai kha 135 into 2.4, hiai a lak lehang 1000. Hiai te lak hiam, hiai te lak hiam. Hiai tuin a sum a divide lehang, and cancel, 200, 2 into 7, 2. Okay. Fine. Hiai kha 9 into 3 hong tel thei a, into 12 hong pai, hiai kha 10 into 10 hong tel thei maw. Huchi hileh hiai kha, 3 into 6 upon 10 equal to 18 upon 10 hong suak maw le. Ahihleh tua kha ratio kha bang a. Ratio i deih pen kha, tua chiba, M ahihleh C kha 1.6 upon M kha, M kha 18 by 10. Leh 1.6 into 10 upon 18, and then 16 upon 18. Hiai kha 9, hiai kha 6, 8 2 za 6, 8, 2 8 za 16, 2 9 za. Hiai kha answer maw le. Hiai kha option. Hiai, hiai. Hiai pen hong pai. Hiai pen maw. Option Y pen hong pai, hiai, hiai pen kha answer chihna. Theihsiam dan in om ding in thei a. I repeat nawn se kei ding a. Tuna ban ah i pai ding a, last question ahi a, hiai kha. Poimoh mahmah khat leng ahi. If x is subtracted from each of 23, 39, 32, and 56, the numbers obtained in this order are in proportion, man chi maw. Ahihleh 23 minus x, 23 apan x minus leh, 39 apan x minus leh, 32 minus x leh, 156 minus x leh, hiai kha proportion ahi chi. Ahihleh a gen nopna bel, 2 minus x into 39 minus x, 32 minus x, 56 minus x, a chihna hi proportion a chih leh bel maw. Ahihleh, what is the proportional mean between x plus 4 and 3x plus 1 chi a? Ahihleh i zong di pen ahihleh, m hiai value ahi, x plus 4 into 3x plus 1. Hiai akipan, chi a, hiai first akipan x value zon khia a, huai x value pen hiai put a. Hiai value zon khia ding chih dan ahi a. Ahihleh hiai proportion a chih leh bel chi ki represent chih chiang kha x a de solve leh kha 23 minus x upon 39 minus x equal to 32 minus x upon 56 minus x chi maw. Hiai kha x a de zong ding ahi a. Hilele tuna hiai call ding ahi chi di. Approach sang in a, mode approach zang lehang chi hi. I kan propose ding ahi a. Mode formula kha ad minus bc upon a plus d minus b plus c maw. Hiai, hiai. Tua a pen kha bang hiai a, b c d maw. Hiai pen hi leh hi, value put lehang 23 into 56 minus 39 into 32 upon 23 plus 56 minus 39 plus 32 maw. Hiai, hiai. Tuna solve leh hiai kha 1288 minus 1248 hong pang a, hiai pen kha 79 minus 71 equal to 40 upon 8 equal to 5 hong pang a. X kha 5 ahi leh tua ni hiai x kha hiai put lehang. Hong zang pai ding a, 9 into 16 maw. 9 into 16 i chih chiang, 3 into 4 equal to 12. Answer kha 12, option D. Answer kimu. Hichi dan in solve lehang sau hun kila zou ding. Acha nuam leh nuam lou di maw, hiai dan a kha simple tak a mode formula put lehang baihlam tak a kimu. Tua na hiai a subtracted hilou in a added bang hileh. Subtracted hilou in a added bang hilele, hiai mode formula kha zat thei ve maw. Baihlam tak a zat thei ding ahi. Huchi lou a, i tena mean proportion akipan value putting, answer option akipan value putting ahi ding chi lele chu hi thei lele hiai mode formula zang ahi pen kha, hi baihlam pen, leh easy pen, leh sure pen maw. A zak ahi hiai ken chu ka prefer zaw a, adang chu i mode dandan ahi thei hi. Ahihleh hiai tan in a ratio and proportion zou ding a, ka kipak e.